Apy ma Tekoa Pirarupa, Maciambu, município Palhoça. Apy ma escola. Ha'e gui opy'i. Ha'e gui apy ma tembi'u rojapoaty'i. Apy ma voi tembiapo oechaukata, oechauka va'e ma mba'eicha pa jajapo. Chee ma. Apy ma aechaukata tembiapo ajapo va'ekue-ekue. Apy opaichagua ajapo, kova'e ma ñande'a jajokua. Apy kuruguai ajapo ma kova'e, amboae regua ju ma. Ha'e py kova'e ma jurua kuery pe ijayvu palito. Kova'e ma takua regui jajapo. Ha'e ma kova'e ma mimby. Ñanami kova'e ma peteĩ regua, kova'e ma amboae rami ju ma. Kova'e ma jaju'i ma peteĩ rembokua va'erã. Ha'e ma kova'e ma hu'y. Apy areko kyrĩ va'e, kyrĩ va'e. Ha'e ma oĩ tuichave va'e. Ha'e ma apy ma namichãi areko. Areko peicha ojoeguaegua'ỹ avi, peicha ajapokuaa'i. Ha'e ma kova'e ma kanguaa, peicha kuñangue imba'e. Ajapo mboapy'i. Po'y ma areko kova'e kuery, peicha amboje'a avi mba'e. Kova'e ma mbo'yrã pytã, kapi'i'a'i avi, amboae kuery kuruguai reve peicha amboje'a. Hy'akua'i avi amoĩ avi pa'ũ pa'ũ py. Ha'e ma oĩ ajaka'i avi. Peicha opaichagua peicha tembiapo ajapo avi. Yvyra piriri avi ajapokuaa avi. Mbaraka takua regua ajapokuaa avi. Ha'e py amombe'uta cherera, cherera ma Cristiana. Ha'e ma chee ma guarani ñandeva, cherekoa ete, cheretarã kuery ma oiko Mato Grosso do Sul py, upe ri chee ma apy aiko, are ma aiko. Ha'e ma cherekoa'i ma apy Maciambu, ha'e ma cherery ma guarani ñandeva py Kuña Yvoty. Ha'e ma kova'e ma chepi'a, Amba Jekupe, kyrĩve va'e, avei areko teri mokoĩ kuña'i. Amboae ma oguereko 4 años, amboae ma 16 años. Apy tekoa'i py, tekoa'i Maciambu Pirarupa. Ha'e py aechaukata mba'eicha pa ajapo mbaraka mirĩ. Apy areko hy'akua, peicha amombe'uta mba'eicha pa chee ajapo. Mba'e gui pa ajapo, ha'e javi amombe'uta. Ha'e ma aechaukata ha'e kuery rami peicha mba'eicha pa ra'e ajapo mbaraka mirĩ. Apy ma areko kova'e regua, peicha hy'akua voi ñañotỹ re, peicha jajapo aguã, jaiporu aguã, peicha chee ma añotỹ va'ekue. Ha'e py kova'e ma peicha rañe, ha'e py hi'áramire reipe'a, peicha rembojuru, peicha ha'ỹingue oĩ pype, ha'e py reipe'a py, peicha remoatyrõmba'i. Ha'e rire py yy py remoĩ avi are'i. Ha'e py ha'yĩgue py oĩ avi ipy. Ha'e py pe ha'yĩgue py oguereko avi ipire'i avi. Ha'e va'e javive py ojeipa ramo ko peicha ipu porã, oñendu porã. Ha'e py peicha takua'i ambo'y aguã ma chee aiporu. Amongue ma aiporu yvyra. Kuri chee ma ko takua'i aru. Aỹ ma peicha ñañopĩ porã'i, peicha ñamoatyrõmba'i, he'ia rami peicha jaiporu aguã. Ha'e py peicha ñañopĩmba rire py peicha opyta. Ha'e py kova'e regua amoatyrõmba'i rire py he'ia rami peicha opyta. Peicha ha'eve ma peicha reapy aguã, peicha rejapo aguã. Ha'e py kova'e ma, kova'e regua py peicha añopĩmba'i, amoatyrõmba'i. Ha'e py aỹ ma chee ha'eve ma he'ia rami aapy avi, ambopoty aguã. Ha'e py peicha hy'akua joegua-egua e'ỹ avi oĩ, peicha oĩ ipuku rei va'e, oĩ amongue peicha tuichave va'e, kyrĩve va'e, oĩ amongue kyrĩ'i ete va'e. Kova'e ma chee kyrĩve ju. Kova'e ma chee kova'e regua ju. Kuri aỹ ma aechauka ta pendevy mba'eicha pa chee aapy. Ha'e py jape'a voi py rereko rã peicha he'ia rami reapy aguã. Ha'e py peicha reapy ta jave ae py peicha avakue peicha ñanepytyvõ, jape'a voi ojaya aguã, peicha jajapo aguã. Peicha ñande py kuñangue'i, kuñangue'i ete py peicha ñaipytyvõ aevi, peicha jaa ka'aguy re, peicha jaru aguã jape'a'i. Aỹ ma aapy ta. Aechauka ta pendevy pe mba'eicha pa jaapy, he'ia rami aapy, chee mba'eicha pa aapy. Apy. Kova'e regua voi py rereko rã he'ia rami peicha reapy aguã, he'ia rami apy. Ha'e py peicha tembiapo regua voi py heta avi peicha mba'e ñamombe'u va'erã oĩ, he'ia rami peicha yma manje peicha ñaneramoĩ kuery, ñandejaryi kuery, ha'e kuery py opa mba'e'i peicha hy'a'i py oguereko manje, hy'a'i. Ha'e kuery ñanderu, ñandechy voi peicha ñanekyrĩ guive avi ñanembo'e. Chee añembo'e kuri he'ia rami cheguaimive'i ma jave, añembo'e ajapo aguã tembiapo. Ha'e rire py peicha mbaraka mirĩ voi py kyrĩgue pe avi jajapo, peicha kyrĩgue oñevanga aguã. Peicha yma ma jajapo mbaraka mirĩ, peicha kyrĩgue akãngyta py omoĩ, peicha iñe'ẽ'i voi peicha ndooi aguã tuu rakykue. Peicha oñevanga'i aguã omoĩ, peicha he'ia rami. Ha'e py guyrapa, ava'i pe ma guyrapa ma yma ojapo raka'e. Ha'e py he'ia rami, ha'e rami ae akãngyta py avi omoĩ aguã. He'ia rami tuu amongue peicha oo mba'emo ojapo jave ndooi aguã hakykue iñe'ẽ'i, opyta aguã he'ia rami, peicha oñevanga'i aguã py ha'e kuery raka'e yma ojapo. Aỹ rupi py peicha tembiapo jajapo, ñaikotevẽ py peicha peráta re he'ia rami. Ha'e py yma py ha'e rami e'ỹ, yma py jajapo tembiapo peicha jaiporu aguã ñandero py he'ia rami, peicha opa mba'e'i, mbaraka mirĩ voi py jaiporu va'e avi opy'i. Ha'e he'ia rami peicha tembiapo marã e'ỹ he'i va'e peicha tujakueve. Ha'e py he'ia rami peicha opa mba'e'i py jajapo, ñandepy'a ete gui py jajapo va'erã. Ha'e py tembiapo ma ha'e rami peicha, aỹ ma chee ka'u reve ajapo ta apy teĩ nda'evei ta, peicha ndeka'u reve, peicha reĩ porã reve, rejepy'apy rei reve nda'evei avi rejapo aguã peicha tembiapo he'ia rami. Reĩ porã rei reve va'erã rejapo, ha'e py nerembiapo voi py he'ia rami oĩ porã avi ha'e ramo peicha, he'ia rami. Ndapya'evei, aterei okai avi peicha, amongue ma aterei okai guive, peicha nereĩ porãi rei reve rejapo ramo he'ia rami. Apy arupi peixa nhaikotevẽ gui avi katu, ha'e rami yvy voi kyrĩ'i vai ete avi, peixa jareko ramo peixa até nhanhemaetỹ aguã ma ha'e rami peixa haxy'i ma avi, né. Yvy voi ndajarekoi avi, ha upe nhaikotevẽ'i avi peráta re. Arupi jajapo peixa tembiapo nhamboekovia aguã peráta re. Xee voi ma peixa uru guive areko, tembiapo re rive'i ae py, ha'e rami amongue amboekovia guive peráta re, kyrĩgue areko ramo katuve ma. Ha upe ha'e rami peixa kyrĩgue opa mba'e'i avi arupi ha'e rami jurua kuery oreko py avi oexa mba'emo, xe karuxe ha'e rami, ha'e va'e javive py oĩ ramo. Guare peixa rejapo aguã teĩ katu, peixa remoatyrõ 'rã ae. Kuaregua upeixa amongue ky'a ma katu, upeixa. Ha upei naiporãi etei opyta, ha upe py remoatyrõ 'rã ae, upeixa rejapo porã aguã. Ha upeixa, apy kova'e rire py aỹ ma, rire py peixa opyta, kova'e ma ja apy apypa ma kuri. Ha upe aỹ ma ja amoĩ ta ma, xee ma amoĩ kova'e kapi'i'a amoĩ ipy py. Peixa onhendu'i aguã ae, ipu'i, peixa ae amoĩ. Ha upeixa ipu'i aguã. Ha upe va'e ambopoty ta. Ha upeixa amboi ranhe 'rã. Rire ma py amoĩ kova'e ojá va'e, yma ma je raka'e ojepuru araity. Peixa onhembopoty'i aguã ae. Apy arupi py ja jurua kuery ae cola ma nhamoĩ nhambopoty'i aguã. Peixa amoĩ. Rire py ajopy uru, xee areko, ha'e gua rami uru rague, amongue ajuka uru avi ae. Apy aỹ ma peixa 'rã opyta, né, peixa kova'e ma ja amoĩmba ma. Apy ja ambopotypa ma rire ma, apy ja ambopotypa rire ma ja peixa ma 'rã opyta. Kova'e ma ja oĩmba ma, ha'e ramo peixa opa. Apy peixa ae xee pe va'e opyta. Eu vou fazer uma pequena tradução da artesã, que ela se apresenta em guarani e português, Cristiana Samaniego. Ela fala um pouquinho do artesanato, né? Ela começou o vídeo mostrando vários artesanatos que ela faz, né, como chocalho, pau de chuva, arco e flecha, sarabatana, e fala da importância, né, do artesanato, né? Ela fala também que hoje ela não produz muito por causa da pandemia, que não pode sair pra fora pra vender, e também não vem pessoa de fora na comunidade para comprar, né? E ela fala também que aprendeu desde criança a fazer o artesanato, né? Que aprendeu com os pais, com a mãe, com os irmãos, e que é muito importante, né? Porque isso é passado de geração pra geração, né? Hoje as crianças também já vão aprendendo a fazer o artesanato, né? Ela fala que veio do Mato Grosso do Sul, já tá aqui mais ou menos 6 anos, e ela continua produzindo artesanato, né? Que faz parte da cultura. Aí ela mostra também o artesanato que ela produziu, mostrando no vídeo, né? Ela fala que tem três filhos, né? Tem um menino e duas meninas, né? E a principal renda dela é a venda do artesanato, né? Aí ela mostra no vídeo ali, ela produzindo o chocalho, né? E aí ela queima, e tem vários processos, né, nessa construção de artesanato, né? Aí tem que buscar lenha, e uma lenha tem que ser boa também, porque pra queimar, né, é utilizado ferro, né? E tem que ter a concentração, né? Porque senão pode se queimar também, que é muito perigoso, né? Aí ela mostra fazendo artesanato, né? E aí tem vários tipos de material que é usado, né? Tem gente que usa como cabo de chocalho, usa taquara e madeira mesmo, né? E ela usou a taquara, né? E a cabaça, tem vários tipos também, né, de chocalho, né? A cabaça, tem de coco também que é feito, e de taquara também que é feito um mbaraka mirĩ, que é o chocalho, onde ela tava mostrando como que é feito, né? Aí é usado pena, é queimado. E com isso tem que ter muita concentração, né? Porque é muito perigoso também para se machucar ou se queimar, né? Aí fala também um pouquinho da pena, mostra ela colocando pena no chocalho. E a pena também, ela cria galinha, né? Que é mais tranquilo também, né? Que usa a carne e usa a pena, né? E fala também da cola, né? Onde amarra e passa a cola, né? Que antigamente era usado aquele iraity, né? Que era feito de mel, né? Só que hoje, como a terra é pequena, não tem espaço, aí ela acaba adquirindo cola também, que é cola não indígena. E a imbira também, que é utilizado, que várias regiões tem e aqui já não tem, né? Aí ela usa aquela linha de cera que é colorido, né? Que fica bem bonito também, fica mais resistente também. Aí ela usa isso também. E fala também um pouquinho assim da cultura, né? Que todo o material, todo artesanato que era feito antigamente era para o uso da comunidade mesmo, né? Como o chocalho mesmo, ela tem uma representação muito forte assim na cultura, né? Que até nos dias de hoje é usado ainda na casa de reza e é usado também quando uma criança nasce, né? Quando tem uma criança recém-nascida, quando é uma menininha, é feito chocalhinho para que a alma da criança fica nesse chocalhinho, que fica brincando ali. Porque tem momento que o pai ou a mãe sai, a alma da criança sai junto com os pais, né? Aí, quando tem o chocalhinho ali feito, aí a alma da criança fica ali brincando, porque se ela sai e de repente ela pode se perder, né? Por isso que tem muita criança que às vezes chora muito, né? Fica triste, fica doente, porque a alma da criança fica perdida, né? Aí, para não acontecer isso, é feito esses artesanatos, né? Quando é um menininho, é feito um arco e flecha, né? Para a criança ficar ali brincando, né? E é por isso que nossos artesanato é muito valioso, ele tem uma cultura muito milenar e tem muito, muito forte a espiritualidade no artesanato, né? Tangará, karu nyawa, tangará, karu nyawa. Oye, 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 oye. Oye, bo, yere, yere. Oye, bo, yere, yere. Opo, opo, oguiro, oguiro. Tangará, karu nyawa, tangará, karu nyawa. Tangará, karu nyawa, tangará, karu nyawa. Oye, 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 oye. Oye, bo, yere, yere. Oye, bo, yere, yere. Opo, opo, oguiro, oguiro. Agu yere, yere.